tigo gek pacak nemoni cocong kawin apo idak. Oh, 2023 gek siapo dulu, aku dulu apo laki aku dulu, kan dak tahu kito. Sejuta pertanyaan. Dan yang paling penting kiro-kiro kalau memang waktunyo, aku ni banyak amal soleh, apo banyak amal salah? Apo husnul khotimah atau su'ul khotimah? Jadi jangan beladas-beladasan. Itu yang diajarkan Rasulullah. Hisablah dirimu sebelum dirimu kagek dihisab di yaumil akhirat. Jadi wong yang bijak tu yang pertamo yang harus digawe, kenyo menghisab dirinyo. Ya ayyuhallazina amanu taqullah ma nafsun tanzur qaddamat lighad. Eh manusia yang beriman, cubo kamu hitung-hitung, sudah berapo banyak amal yang kamu kumpulkan. Sudah dihitung belum? Nah, kejingokan nian dari rai kamu tu. Ngitung utang tu lah cepet. Nginceri wong nak minjem duit, ya dah. Siapalah pacak dipinjemi duit, itulah gawe kamu tu. Itu bila perlu dipaelke, agak tinggi dikit bahasanyo. Ya, dipaelke. Tahu pael? Embek buku, tetak tengahnyo garis, 2022, 2023. Planning in the world, in the, apa bahasa ininya? 2023 year. Itu bahasa Inggris pecahan Palembang itu ya. Year je itu ya. Kalau year biasa, year mak itu. Kito Palembang tu ado lantunannyo. Makonyo kalau wong bukan wong Palembang, nak make bahasa Palembang, idak bagus, enek dengernyo. Kalau kami ni memang lahir lah mak inilah. Ceramah di Cianjur, Cipanas, Bandung, Sukamiskin, make bahaso Indonesia, dak nyambung. Kulanjak ke bahaso Palembang, ngerti payu, dak ngerti sudah. Jaku kamu berijo lah. Iyo, salah yang ngundang, bukan salah aku. Seminggu belajar bahaso Indonesia. No, ngadep kaco, perasaan bagus lah itu. Kapan aku ceramah, ngapo dak nyambung dah. Bahaso Palembang ni lah lancar. Berijo lah dio, tinggal audiennyo be, wong kito Palembang tarik-tarik. Ya, artikan, artikan. Berijo lah kau, je ku. Siapo yang ngundang aku? Tahunyo balek ngawa amplop pagi tu. Iyo, amplop samo isinyo, kalau amplopnyo be dak galak aku. Lanjut. Muhasabah. Di-file ke. Target 2023. 2022 yang sudah kito gawe ke. Oh, ternyato 2022 ni ngajinyo belum bagus. 2023 bagus ke lagi. Tadi kan sudah diajari Ustaz Ulil. Ustaz Ulil tadi sepanjang ceramah ngajari ngaji dia tu. Nah, ngajar ngaji je Ustaz Ulil. Ya. Ya, bismillahirrahmanirrahimil hamdulillah tadi, eh. Ngegile tubuh ni biar cak ini. Itu, oh, 2023 bagus-bagus ke lagi. 2022 solatnyo belum khusyuk. Ado yang takbiratul ihramnyo mak ini, ado yang mak ini, ado yang mak ini, mak ini. 2023 khusyukkan lagi. 2022 sedekahnyo belum banyak. 2023 banyak ke lagi. Kapan ado masjid yang lagi bangun, sumbanglah, walaupun semen sesak. Ngapo? Amal jariah. Lagi masjid tu diguno ke wong, amalnyo ngalir, mugolah kito lah mati. Ini pelit, nyumbang semen sesak, banyak nian pikirannyo. Kapan nak nyumbang? Kagek dulu, aku ni mikir dulu, keperluan aku ni apo-apo. Ya, lamo nian. Lamo nian. Cobo kalau nak meli kesenengan, dio dak mikir-mikir lagi, bedecer duit. Wong kito mak itulah. Iyo dak, Bu Anita, eh? Iyo, Bu Anita, eh. Dulu aku tetanggoan dengan beliau ni. Nenekku dulu. Rumah di Sederhana 13 Ulu. Ya. Iyo bener kan? Nah. Aku kecik-kecik, dio lah gadis, cepet kawin beliau ni dulu. Iya, masih SMP lah kawin. Apa dijodoh ke apa kanji? Iya, antara dua itulah. Iya. Tahu aku anak Haji Alwi Rais beliau ni. Aku ni tukang nganteri makanannyo sebab lakinyo nganteri makanan bingen. So, makanan bingen, zaman bingen. Mantu zaman bingen cak itu, nganteri mertua. Mertua tadi baik, nganteri pulo. Mertuo mak ini hari cuek, mana ada mantunyo nak cuek pulo. Halo? Oh, 2022 majelis taklim dak pernah melok. 2023 meloklah. Rami ke majelis-majelis taklim. Oh, 2022 galak maling duit laki. 2023 tingkatkan lagi. No, ada yang jempol belakang. Merengut galo, ya Allah. Teko-teko Sultan merengut. Halo? Boleh maling duit laki? Siapo ngomong dak boleh? Syaratnyo duo. Hadisnyo tu ado, sahih hadisnyo. Boleh maling duit laki tu syaratnyo kalu lakinyo pelit, medet, kedekut, ketat, getah basah. Ya. Nyawer biduan 200 ribu, ngenjuk bini 20 ribu. Kamu intip ke di mano dio nuduk ke duit. Kamu terus terang lah, wong lanang ni dak boleh, dak boleh nyekel duit banyak-banyak, dak boleh. Ngapo dak boleh? Dio mudah iba. Gek marak betino, "Kesianilah, Pak, aku ni belum makan." Metu bedeceng. Iyo, mak itu. Rato-rato, apolagi kalu diangkat-angkat, medok dio. Perlu berapo? Perlu berapo? 20 ribu, pena 300 ribu, embeklah. Dak tau bininyo dak makan di rumah. Laki katek aguk. Jadi boleh ngembek duit laki. Kalu kamu ngembek duit laki, laki jalan-jalan, pegi karaokean, cuma nak nyanyi lagu tadi tu, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Itulah dalam ceramah-ceramah ustazah tu, ustazah tu agak pening mak ini lagi. Agak naik dikit darah tu. Ya. Cubolah, ado adik-adik yang ngajinyo bagus tadi, tahfiz Quran. Bikin video, idak viral. Dak viral. Cubo yang ngena ke di hati. Viral. Iyo, banyak. Viral galo. Begitu sulit. Wah, nangis. Aduh, itu. Tahu, Sultan tahu? Kalu dak tahu, uji kito, ya, dak laris. Uji kau laris, aku ceramahku dak viral-viral. Iyo, sebeneran kito tu padahal, ya, dak viral. Cak lagu sikok bagi duo viral. Hak dio. Cuman kito jugo jingok teksnyo. Kalu teksnyo dak bagus, dak usah kito nyanyikan. Ustazah baco tu teksnyo tu. Sikok bagi duo, sikok bagi duo. Dak sambut sikok, telen galo-galo. Kalu salah, eh? Tembak pucuk bawah basah, tembak pucuk. Nah, memang cak itu, lagunyo tu cak itu. Nah, malam ni lagi sedio malam. Ha. Itu Lesti Kejora sama si ini, Rizky Billar, rendah lah, kayak kena tangkep pulo gitu. Itulah viral, Bu, viral yang main tu. Ini wong kito bingung, ustazah tu apo, ini ado apo, fenomena apo. Inilah yang menjadi kegelisahan wong-wong yang bijak ketiko nak nyambut tahun baru. Maka tadi, harus lebih baik 2023. Maka kata Allah, kalu yang merugi tadi yang ustazah sebutkan, ya, "Innal insana lafi khusr." Sesungguhnya manusia dalam keadaan merugi. Kito ambek hadis Rasul yang ngomong, "Igtanim khamsa qoblal khamsi." Ingat yang limo sebelum datang yang limo. Dak usahlah dibaco limo-limonyo. Sikok be kito ambek. Nando ke kito wong merugi. Faroghoka qoblal syughlik. Guno ke waktu senggang sebelum datang waktu sempit. Para ulama tafsir sepakat, baik tafsir hadis, ya, maupun para ulama ijtihad lainnyo, mengato ke bahwa ini yang namonyo senggang ni ado duo macam. Yang pertamo, senggang umur. Nah, ini masih senggang galo. Kapan sempitnyo? Ketiko nyawo sudah nyampe di tenggorokan. Sempit. Dak pacak lagi nak betobat kalu nyawo sudah nyampe di tenggorokan. Makonyo kalu nak maco ke Tabarok, Yasin, kemudian jugo melafazkan la ilaha illallah, mumpung nyawonyo belum nyampe di tenggorokan. Kalu ado yang kritis atau koma. Tapi kalu nyawonyo sudah nyampe di tenggorokan, sudah putus galo-galo. Kalu dio sudah ngorok, ya, halo? Ibu-ibu, apo cak mangu galo tu kamu? Ya, takut. Dah, aku doa ke panjang umur galo. Amin. Agek kamu, kalau kamu dak katik galo, siapa ngundang aku ceramah? Itu tadi. Nah, yang kedua, senggang kegiatan. Kita ni paling sering melalaikan waktu. Makanya, fawailul lil musallin. Wong yang mendustakan agama tu salah sikok cirinya melalaikan salat. Banyak tu. Ya, ai kagek be salat dengat lagi, nyawab WA dulu. Kagek be, kagek be. Ujungnya bedetur maghrib, burung sembahyang. Kita ibu-ibu biasa. Itu di Munawaroh kemarin ustazah ceramah. Ya, lah sudah ustazah kasih ceramah kemarin. Ibu-ibu, kita kan begawe di rumah 24 jam. Kadang-kadang habis nyapu, ngepel, masak segala macam, ngangkiti jemuran. Harusnya kalau jemuran diangkiti, nak dilepeti, dak dilepeti, masuklah dulu di kamar. Ini dak, dilomboke di kursi tamu. Aku nak nyawab WA dulu, nyawab WA gerep. Kiro-kiro jadi dak? Pak RT baik-baik dak tahu, laju tahu. Nah, 38 ukuran bibik. Gawe kita tu. Halo. Yang sini katik, dah itu katik, katik. Itu contoh kecil, sepele. Minkan bahwa kita melalaikan waktu. Al waktu kassaif. Kalau tidak salah, Ustaz Ulil. Ya. Al waktu kassaif. Waktu itu ibarat pedang. Amen dak dio yang nebas kito, atau kito yang nebas dio. Mako jangan galak keno tebas, kito tebas dio. Ya, amen waktu dak keselean, rumput jadilah kito tebas. Rapi rumah kito. Halo? Maksudnyo tu berpacu dengan waktu. Jangan berpacu dalam melodi, nyimbat pulo Umi Andi ni. Ya, jadi tu jangan berlengah-lengah, jangan bersantai-santai. Ini wong yang rugi galo. Lah tahu umur lah tuo masih nak main gap. Idak, bapak-bapak sini idak, bapak-bapak lain. Bapak-bapak lain, sini idak. Iya, bapak lain. Umur lah 70, no, berjalan mega geger. Masih nak main gap kelepak kelepuk. Uji lah bini yang baliklah, yai lah tua. Kagek deh, dikit lagi.